Smai lơ kon kơmu, thak thai smai lơ. Sigi kai bưp ta krang mơn prim mơn mang, seng sigi kai bưp ta krang ko kai lau kai sro lơng ni than kơmu i mơn yo, seng sigi kai lau ăn ni than seng de khơi lau ăn 3 pi klat yo, tewa kơ pra lôch, seng kơ nong ah ton to yo, seng sigi cha kai sưp to ni than ki âm. Khan mơ pra bươn kơmñang ko koi khik kơmñang ki, kơm cham mơ lơ cheng kai to yo gi. Let's seng go. Ni than gi kơ mơ ni than rok kăp rwai, seng rok kăp rwai seng ô khơi lau leo, seng kơ rwai kơ mơ ăn sat thi uat ong thanong tua, min pơmat priang, kuñ priang mơ sat thi kơ ñeng. Rwai kơ ko mơ sat thi kơ năm, kơ ko yo phamat te la sat ni, seng nai nan kơ ko a rok le ko a ăn klok le ko a kơmpuar, seng kơmpuar chi yo lau sigi. Rwai kăp rok ni seng ô lau nem klat, bơ mơ nem klat ko 3 pi klat yo, seng kơ rwai kăp rok ni kơ rot ma mơn sana kheng, phamat kơ rwai ni yo phamat rok le sana kheng yo te, seng yo bơ seng mah, te rwai kơ bươn te hưl te de seng dek seng rok hưl. Pat ki ko to mơn kơ tar tu ni, rwai ni kơ ko tar tu bơi hưl te de. Pat ki kơ ko yo, yo tar yo tar yo tar yo yo bưp mơ ngkul. Ilong ngkul le iak ni na. No teng iak lempo iak trak, mơ no teng penmon, mơ no le yo ra ngor ni. Ko yo bưp ngkul ni kơ ko lau. Ô, mơ ye mơ? Ê yo. Le bung ni sngol sngol. Ko top, pơ mơ, ô bok song kang. Bok song kang mơ ai mon nưng ni nan ai liat nan ni. Kul ko lau, ya lau liat chi mung ki ô nong pliat ni. Pat ki ko klat yo. Kai, ai gơ nong plơ rnyam, pat ki gơ yo. Plơ rnyam ko rok ni. Kai wer kai ni. Nong kai bưp rok ni tơm. Nong kai hop rok man prim ni lo pa. Pơsưa, pat ki. Khan ye lau te pok. Trak pok. Rwai pok sachang ni, bơ rmơi bơ rmơi sachang, bơ tlom rwai. Ô pơdơm lau ye cho chăp bươn, a kheng yo re, khan ye a kheng yo re tar. Khan ye lau te wai chăp rwai, chăp trak, chăp sachang bươn, kheng yo re tar. Hô, a tar yo rot mok hô. Mơ chi wai rot. Gơ lau ni. Ô, rwai ni nong wer kai pơñom rok tơm pha mar rok. Ni rok lau ô. Khan ye pơñom tar ko tar. Rok ko top tuk lông tar pat ki. Yơk. Hô mơ yo rot mok ko kal, sna nơ. Ni ko nơng song sam le ko tar. Rwai ni ko kiam nơng song sam, rok ni ko plok yat ta kơntrong rwai ni. Plok yat kơntrong rwai ni, rwai ni ko tar, rok ni ko kek rwai yo. Yo, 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 yo. Terleh cha rot sensai ni, ô, rwai ni not sentreh. Rok ni ko letat. Yo yat ta mok hô kal rwai. Yơk, rwai yo rot ta mok ni. Bưp rok yat ni. Mok rok ni ko letat, yo kơ ko sit mơn tơnoh te ko. Ô, len mam, ô. Rwai yo rot ni lau. Rok ko lau, ô, cha mơ ye na yak. Ni, ô, pum pơndrik, ya sam sut, de pum pơndrik ki mam tơnoh ni, pum pơndrik sam lôch mi sut, ye ko rot, rwai. Ô, pơdơm ye, na wai mơ. Ô nong pơdơm sưng ye. Ngăn ni, ni, kơ ni kheng tar ye nong wai. Ô, ñom, ñom năp thư ô chă gi. Pat ki rwai kơ ñom rok. Năp thư rok. Băt ki năp thư rok mơ̆ ai chan tê. Ni prang lau lăk bơtho lem, rok kơ a kam kơt a pan nha. Băt ki kơ năp thư rok leo kơ tu, te ơ rwai ni tu, yoh. Yoh kơ yoh bưp ăn kơmpuar. Yoh bưp kơmpuar kơ nong pha mat kơmpuar tơm. Kuñ sưng kơmpuar yoh yak, mă chao mơ̆ ye na. Mơ̆ yoh mơ̆ yak nip, nip, nip ni. Te yoh bok mơ̆ng, mơ̆ng pơbưn pơ mơ̆ mah mơ̆, ye yoh chă ki ye pơ mơ̆ mah mơ̆. Kơmpuar pha mat, kơmpuar po, ye pha mat mơ̆. Ta pha mat, yoh ong ni. Ô, breng lau kham ching, rwai kơ lau. Ni kham ching mơ̆ ăn ni a kheng yoh đe tar. Rwai kơ pha mat kơ tơm lau chi yoh kheng kơmpuar ni tar. Mơ̆ chuai kơmpuar lau ăn chit kheng, ô, yoh sok mơ̆n kleh, a yoh sok mơ̆n kleh. Lĕ kơ tar chur, tar chur. Rwai lau tar yoh lok mơ̆ kơ te. Tar yoh lok mơ̆ ăn chit kheng. Mơ̆ te kơ wei, mơ̆ te kơ sơnă, rwai lau. Sơnă kơ yoh. Ô, yoh pơđĭ bưp hrĕ, ăn hrĕ. Breng hrơm hrĕ, breng kuch pơnur ne, ô. Yơk. Ai chit kheng ar ki. Kleh lĕ kơ wah. Su, mơ̆ tar chu rot rong su. Chăp wela sơnă. Chăp wela lau mơ̆ che tar wei, mơ̆ che tar yak. Mơ̆ rot rong lĕ che sai wela kơ rong mơ̆. Mơ̆ rot rong sai wela wei, kơ thư wa wei, sai wela mak, kơ thư wa yak. Ni chăp wela a. Kơmpuar tar kal, un kơmpuar ni tar kal, rwai lau kơmpuar ye tar kal. Kơmpuar kơ pơnmon loh rơ kut tak luang ăn klep te ni, pơnmon loh rơ pơrmel loh rơ chur, săklui, săklui, săklui. Chur, ô, mơ̆ brek kơmu men yoh chemol hrĕ. Prau, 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 kuñ sưng tơng mel noh kơ đei, đei, klang năm, klang năm tơng mel, mơ̆ awik ngŏ te han. Mơ̆ awik kơ tơng mel chu rot ta rong su. Yet kơ păt ki yơk, lop rwai. Rwai kơ ram mŭk. Tar chur, chur. Mơ̆n mơar kơmu chemol na la. Ơi, nưng ya rwai năm, rwai năm. Mơ̆ kơ kiam. Song lĕ kiam mơ̆ chur mơ̆ kơ prut. Măk rwai ni. Prut, nong ki mơ̆ măk, măk rwai sơntrut noh măk. Rwai ni han te. Pơ̆n sưng noh yoh chemol ni noh kơ pơ̆n rwai năm ôh. Pơ̆n te pơ̆ rwai ni, sut thai rok kơ sơnă. Ton kơ yoh kheng klŏ, klŏ kơ sơnă. Ton kơ ki yoh pha mat kơmpuar tơm, kơmpuar kơ nong sơnă, thưk ti han ploh, ki lĕ bang lau. Tơ̆n sơti kon si yet sangkhŭm i, ta wơ̆t ung ta num tua, ta pha min pha mat priang. Ăn jeng thang nok kơ chu pơmưn tak luang, bang lau ni. Pơmưn chu jeng kuñ lưng. Thang nok lĕ chu du thuk chu min pơmat ki. Kon i ni kơ bang lau lĕ sai sewit te la chu mưh ki kơ nyak. Hu na bu hu chai mơ̆n bang lau ni lĕ, nơ̆ng rơmbôk nơ̆ng rơñơm. Ta wei chai mơ̆ mak. Sơmut un ium kơmul kơ ium kơmul ni ma rơñơm te ploh. Si yoh mañ kơmul sua chu bươn mă kơmul. Te yat kơpao te mot priang un priang ium chơ ni te chơ krăp chơ. Srôn chu bươn te, chă ki lĕ bang lau. Bu na bu chai. Sưng nithan ki kơ chop krao ki, chăm mơ̆ kơ phak tit tam, phak kơmnyang ne, sơmai lĕ.